Do nú mi mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó hwemɛ se a. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe axɔ́súzángbe gǔdo gúdo tɔn e ɖo avivɔsun xwe e mǐ ɖe din é tɔn ɖe, bó ka nyí azǎn tɔn 28gɔ́ gbe. Fɔngbe gan xo, bɔ mǐ ko sɛ xó lɛ́ɛ yi kplé bó sɔ́ hán nú mi. Xó e mǐ ná kɛ nu dó nú mi lɛ́ɛ é ɔ́ ɖe ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé kwɛ́ wěma nɔ tó fó e zán ɖo tomɛ ɔ́, CEDEAO sín gɔnu ɔ́ wɛ a, UEMOA sín gbɛ̌ta mɛ wɛ a, BCEAO sín énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛ bǐ tunwun ɖɔ sɛ́n gbɛ́ ɖo tomɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. È nǎ zé kwɛ́ e è tó fó é bó zán ɖo tomɛ ɔ́, BCEAO ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nylá. Mɛ e nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn dó to jí lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní kpa ayi. Ɖésú titewɛ́ nyí ɖɔ mɛ jlé BCEAO ɖésú ɔ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló sɛ́ dó wɛ gbeɖé kpɔ́n, nǔɖé nyí mɔ̌ ǎ mɛ. Lo ɔ́, é ɖɔ kwɛ́ ɔ́ ka jɛ alɔ mɛtɔn mɛ ɔ́, nɛ̌ è ka nɔ ba do ná gbɔn bó tunwun ɖɔ akwɛ́ è tó fó wɛ, ɖagbe wɛ a jí ɔ́, mǐ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ toví tosi lɛ́ɛ d'é wú bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gazoduc, é ɖɔ mɔ̌, jɔhɔn xwíxwí e mǐ nɔ dó go mɛ zán ɖo adoxɔsá, zán ɖo azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ dó wa nǔɖé nǔɖé ná wɛ. Gazoduc ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé WAPCo ɔ́, é wɛ nɔ kpé nukún dó ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ é gbɔn Benɛ́ fí, Tógó, Gana kpó fí ɖé fí ɖé kpó. Mɔ yětɔn e ɖo ɖawun wa, yě ná sixú wa nǔɖé nǔɖé ɖé wɛ zɔ́n yě kplé xójázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bó tínmɛ xó ɖé ɖé ná, bɔ nɛ̌ yě ka ná to titomɛ gbɔn ká toví tosi lɛ́ɛ nǎ lɛ́ wá jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín le ɖu jí, hwenu yě ná ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ, nɛ̌ ná nyí gbɔn a jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ná sɔ́ bó gɔ́ nú yɛ lɛ́ɛ, se a. Do nú mi se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖɔ kpótlɔ́n ɖɔ é ní mlɔ́ wɛn ba yi kwɛ́ e wa nǔ ɔ́, gbɛ wɛ è nɔ nɔ bó nɔ ɖu nǔ e wa wɛ è ɖe é. Xɔ́n mɛ din ɔ́, nɛ̌ è ná bló gbɔn káká bɔ toví ná vo ɖo tomɛ ɔ́, kan xó wɛ jɛ́n è ɖe nɛ́. Lě dó wɛ zɔ́n gɔnu tántɔngɔ́ e nyí CES bó zán gěte ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, é ko bló titomɛ gěgé, bɔ titomɛ ɔ́ nɛ́ nyí ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bó ná ɖó sɛ́n ɖokpó, bɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́ ná wa nǔ xwedó sɛ́n dodó e nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn é. Lě dó wɛ zɔ́n yě kplé ɖo avivɔsun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 20gɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi é. Hǔn CES e nu wɛ mɛɖaxó Abdoulaye Bio Tchané ɖe din é ɔ́, tɛ bló sun ɖokpó lɔ vɔvɔ có jínjɔ́n ayǐ bó wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Ayǐhɔ́ngbe tɔn tlóló ɔ́ jɛ́n wɛ yě sɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ sɔ́ sɛ́ dó sɛ́n dodó gbasá, bɔ sɛ́n dodó gbasá sɛ́nnúnywɛ́tɔ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, yě yi kodo lobo jínjɔ́n ayǐ bó dó nukún mɛ, bó xa káká é ɔ́, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé sɛ́n dodó e jí wɛ CES ɔ́ ba lobo ná nɔ é ɔ́ lé, émí sɛ́nnúnywɛ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, émí yí gbe ná ɖe ɖɔ CES ɔ́, é gbɔn fí ɖé hǔn é wá yi, ɖɔ sɛ́n e wlán sɛ́ dó émí é ɔ́, é kún sɔ́ vo nyi gbe ɖokpó e tó é nú sɛ́n dodó Benɛ́to ɔ́ tɔn ó. Ɖó ényí ɖɔ è kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, è zɔn dó gbetakɛ́n e xixa tɔn nyí DCC 26-007, bɔ é nyí avivɔsun xwe e mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 27gɔ́ ɔ́ gbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É wɛ sɛ́n dodó gbasá sín sɛ́nnúnywɛ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, yě dó zǒgbé ɖɔ mɛ jlé ayǐ e è jínjɔ́n ɖo fí ɖo avivɔsun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn 20gɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi bó kɛ nu dó sɛ́n ɖé ɖé wú ɔ́ lé, émí yí gbe nú sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖe jí. Hǔn CES ɔ́ hɛn ɔ́, é ná zé sɛ́n énɛ́ ɔ́ din, bó ná dó wa nǔ ná ɖo tomɛ ɖě bɔ ɖo ɖě ó tɔn bɔ toví ná xo. Ɖó CES ɔ́, é ɖe nú to, bó ɖe nú toví ɔ́, bó nɔ sɛkpɔ́ toví xózó xózó, nínɔ toví tɔn ná nɔ ná nyɔ́. É ɖo CES ɔ́ sín ali nu ɖo azɔ̌ e é nɔ wa ɖo tomɛ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo tomɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖěvo e hɛn è nǎ dó zǒgbé jí bó bló bɔ ayi ná jɛ ayǐ nú mɛ ɖo ali ta é ɔ́, é nɛ́ nyí gǎnjɛwú e è nɔ yí nú kɛkɛ́ mɛtɔn abǐ mɔ́to mɛtɔn lɛ́ɛ é. Mɔ́to tɔn mǐ tunwun, mɛ bǐ nɔ tunwun ɖɔ mɛ jlé è ɖǒ mɔ́to ɔ́, è nɔ yí assurance ná. Lo ɔ́, zokɛkɛ́ ɖésú ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná fɛɛ mɛ. Toví lɛ́ɛ ka tunwun a? Yě ka tunwun ɔ́, nɛ̌ yě ka mɔ ɖɔ lé é kpɛn ganjí bó nyɔ́ bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ yí gǎnjɛwú nú zokɛkɛ́ mɛtɔn gbɔn a jí ɔ́, mǐ sɔ́ xóyínú mǐtɔn bó yi ayǐ ɔ́ jí, bó kan xó byɔ́ toví kwín we ɖé. Mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Assurance ɔ́, é ɖɔ que si toví ɖokpó ɖokpó si tɛ́nkpɔ́n bó yí assurance nú kɛkɛ́ tɔn, mɔ́to tɔn alǒ assurance vie. Assurance ɔ́ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ. Nú yě sɛkpɔ́ assureur lɛ́ɛ ɔ́, bó sɛkpɔ́ mɛ e nɔ wa azɔ̌ assurance xwé lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ tínmɛ nǔ lɛ́ɛ nú yě ganjí, bɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖě wú gannɔkɛn yětɔn kpé ɔ́, è nǎ bló. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná bló ɖě wú é kpé ɔ́. Mais assurance ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ bɔ toví ɖokpó ɖokpó ɖó ná ɖó. Ɖó sɔ e jǎwe ɔ́, nú a wǎ ɖo difficulté mɛ, a wǎ ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ mɔ̌, bɔ a ma ɖó kwɛ́ tlóló ɖo xɔsá bó ná kpɔ́n hwiɖée jí ná ǎ, a ylɔ́ assureur towe ɔ́, è nǎ supporter we hwɛ̌. Kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ tɛ ɖó ná ɖó assurance ɔ́ tawun, parce que hwebǐnu yě ɖo circulation mɛ. Kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é tɛ zun kúkúmá kún, assurance ɔ́ nǔ tají wɛ nyí bɔ é tɛ ɖó ná ɖó. Nǔ ɖagbe wɛ ka nyí assurance. Nǔ ɖagbe bǐ wɛ. É nyí nǔ nyanya ɖé ǎ. É ka nyí arnaque sín nǔɖé ǎ. Ɖě mɛ nɔ ɖɔ que arnaque, arnaque, nyɛ mɔ arnaque sín nǔɖé ɖo fínɛ́ ǎ, parce que assurance ɖo fínɛ́ din bɔ a ɖo bló din ɔ́, a ɖǒ nǔɖé ná jɛ akɔ́n jí, nǔ jɛ akɔ́n jí nú din bónú é tɛ nyí million sín nǔ din ɔ́, assureur ná prendre we en charge. Donc fí ɖě nyɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Mi ɖɔ tunwun fí kíká ɖe bɔ plaque ɔ́, mi respecter plaque ɔ́. Mi ɖɔ tunwun fí kíká bɔ le port du casque ɔ́, mi respecter ɔ́. Il suffit que gouvernement ní bló étude tɔn, bó ɖe sɛ́n tɔ́n, bó bɛ́ voter budget loi ɔ́, bó nɔ que police républicaine jɛ pratique tɔn bló jí. É jɛ pratique bló jí ɔ́, vous savez, nɔ́ kpotí mɛ, Béninois nɔ se tónú mɛ. Non, Béninois nɔ se tónú mɛ. Nyí blague ǎ. Quand il s'agit d'assurance de moto, nú è ɖɔ bó ná délai ɖé jí, bɔ délai de sensibilisation fó, bó nɔ que yě bɛ́ contrôle bó jɛ mɛ wlí jí ɔ́, vous allez constater que en intervalle 2 mois, 2 mois, même sur 200, vous allez voir au moins 150 vont se donner à ça. Parce que prendre une assurance pour ta moto, c'est se mettre en confiance, en sécurité. Yí assurance nú kɛkɛ́ towe ɔ́, an tɔn que mi ɖo kɛkɛ́ mitɔn jí bó ɖo yiyi wɛ, mi zé mɛ ɖěbǔ bó ɖo yiyi kɛkɛ́ mitɔn jí ɔ́, mi ɖo sécurité mɛ. É nɔ que mǐ ná souhaiter ɖɔ que mǐ ní bló accident bó nɔ que assurance ɖé yí nú kɛkɛ́ ce ɔ́, é ná supporter mi wɛ ǎ. Mais é ná ná we vivacité bɔ sɔ́ a mɔ ɖɔ que oui, un ɖo sécurité mɛ, un ɖo assurance mɛ ɖo kɛkɛ́ ce jí bó ɖo yi wɛ. To ɖé lɛ́ɛ mɛ tíin ɔ́, è nɔ yí nú kɛkɛ́ mɛ. O Ghana yi asá o Ghana. Ɛhɛn, ná bló ɖo Bénin fí sans distinction, parce que assurance ɔ́, nabí wɛ ná coûter nú we? Assurance ɖě wɛ a nǎ yí nú kɛkɛ́ ɔ́, nabí wɛ ná coûter nú we? Égbé jɛ́n mǐ ɖo kɛkɛ́ xɔ wɛ 800 et quelques mille hǔn, a ma sí yí assurance 800 000 nɛ́ nú kɛkɛ́ nɛ́. Mais non, c'est faux, hein. C'est le problème. Nyɛ byɔ́ axɔ́sú lɛ́ɛ mɛ que gouvernement ní sɛkpɔ́ société d'assurance ɖě ɖo fí lɛ́ɛ, é nɔ moto kɛ́ɖɛ́ sín assurance wɛ è nǎ nɔ contrôler wɛ ǎ. È ní sɛkpɔ́ société d'assurance lɛ́ɛ, bó ní ɔ́ que è ní réfléchir, bó ɖe procédure nɛ́ sú tɔ́n, bó mettre en exercice, bó nɔ que citoyen lɛ́ɛ ɔ́, parce que mɔ kɛkɛ́ toto ɖě ɖo Bénin fí bló circuler, ɖěbǔ ɖó assurance ǎ. Mǐ nɔ ayi yɛmɔnɛ mɔ alitawoví ɖé lɛ́ɛ, bɔ é nɔ jɛ, bɔ é nɔ nyí ɖɔ que taxi moto zěmijannɔ, é wɛ zé mɛ ɔ́, zěmijan wɛ mɛ ɔ́ dó, bɔ é sí moindre erreur mɛ e ɖo nukɔn tɔn tɔn alǒ moindre erreur kɛkɛ́nɔ tɔn ɔ́, é nɔ retrouver éɖée ɖo goudron jí, bɔ kɛkɛ́ ɖě sí wiwi ɖó zunbɔgu kɛkɛ́ bó mɔ sa kɔ bó wlí frein kɛkɛ́, é ná wá écraser e. Eblénu lɛ́ɛ ɔ́, è kplá mɛ lɛ́ɛ jɛ dotóoxwé ɔ́, è nɔ hɔn mlɔ jó yě dó. Nú ɖɔ que kɛkɛ́nɔ ka ɖó assurance nú kɛkɛ́ tɔn, bó bló accident mɔ̌, nú ɖɔ que client tɔn gblé bó ɖo dotóo bɛ́ sí dotóoxwé ɔ́, é ná nɔ te, bó ná bló appel, bó ná bló démarche, bɔ assurance ná supporter au moins. Sɔ nyɔ̌nuzán gbe e hɔn wá yi é ɔ́, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wɛ è kplé, mɛ ce lɛ́ɛ mi, WAPCo sín azɔ̌xwé ɖaxó e nɔ kpé nukún dó jɔxwíxwí xó wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí é. Jɔxwíxwí e nɔ wɛn dó mɔ̌ wɛ ǎ mɛ, jɔxwíxwí e mǐ nɔ hún dó go mɛ bó nɔ zán ɖo azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bó nɔ bló kɔ́fá ná, alǒ mǐ nɔ hún dó go mɛ zán ɖo adɔxɔsá ɖa ná, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ gǎz é ɔ́, é xó ɖɔ è ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔxódónǔwú ná sixú tíin ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé nú azǎn ɖokpó ɖokpó 15 mɔ̌ bɛ́ sín hɔn mɛ wɛ lɔ, ɖó nǔ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ é ɔ́, wɛn ɖé wɛ bɔ è tɛ́ wo sɔ́ ɖó tojixóxó sín azɔ̌ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe din sín azǎn 21gɔ́ wé tínmɛ ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ. Nǔgbó ɔ́, jɔxwíxwí e nyí gǎz bɔ mǐ nɔ zán ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gba lélé mɛ nyi azɔ̌xwé ɖé nɔ kpé nukún ná, fí ɖé wɛ é ka dlɛ́n afɔ gbɔn káká bó gbɔn Togo, Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, gbɔn Ghana, fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. WAPCo ɔ́, é nyí azɔ̌xwé e nɔ ylɔ́ ɖɔ West Africa Gas Pipeline Company Limited, WAPCo, éyɛ́ tínmɛ kpɔ́n ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lé nǔxódónǔ kpɛɖé ná ɖe, ɖó azɔ̌ ɖé ɖé tíin bɔ mɛ émítɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wa ɖo mɔ̌to kpódó alǐan lɛ́ɛ yě wú ɖe din, bɔ azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mǐ ná ba gǎz ɔ́ kpo kpɛɖé. Nú jɔxwíxwí énɛ́ ɔ́ hán mɛɖé hǔn, ní hwlɛ́n dó ɖésú lě e a hún ɖó go mɛ ɖ'ayǐ ɖo hwe tɔn nu só é sixú wá ba kpo, é sixú lɛ́ vá yi lɔ, ɖó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wa gbé è ja din ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔxódónǔwú kpɛɖé ná tíin bɔ bibá kpo tɔn é ná ɖo ayi ɔ́ tíin. Hǔn mi ka se ɔ́, mi jɛ́n mi sé ná. Hǔn azɔ̌ e xó ɖɔ ɖe din bɔ è nǎ bɛ́ é ɔ́, égbé kpowun wɛ è nǎ bɛ́ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná sixú gbɛ kan d'é nu, cóbɔ è ka lɛ́ sun azǎn bó ɖɔ lé, zǒsun e mɛ mǐ ná byɔ́ dɔ̌n din sín azǎn 7gɔ́ ɔ́ gbe, é wɛ mǐ ná jɛ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wú. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, o BCEAO ɔ́, yě wɛ nɔ kpé nukún dó akwɛ́ wěma nɔ xó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, nú mi ma tunwun ǎ, ɖo tají ɔ́ franc CFA sín ali nu, akwɛ́ énɛ́ e mǐ nɔ zán é. Hǔn BCEAO ɔ́, é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖo nǔɖé fúnfún kpɔn wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, alé mi ɖó kwɛ́ wěma nɔ tó faux é sɔ́ dó axi ɔ́ jí hwe ɖé lɛ́ɛ nu, adi mɛ ɖé lɛ́ɛ ka ɖo dǒ fínɛ́ bó ɖo jɔnukún énɛ́ ɔ́ bó ɖo aji gblégblé énɛ́ ɔ́ dó wɛ è nǎ sixú kɔn masínkún nyi azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn è gbɔn fí bó tíntín mɛ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ lé, yě ní wa dɛ̌dɛ̌ mɛ, mɔ̌ ǎ hwe tɔn nu su ɔ́ alɔ jɛ yě wú ɔ́, è nǎ sɔ́ ajakɛ gblógbló dó bló ná, dó kpán ná ɖésú titewungbe. O kwɛ́ tó faux yí ɖo to mɛ ɔ́, é ɖɔ é ka jɛ mɛ sí vlafo wɛ nyí ɔ́, nɛ̌ è nɔ bló gbɔn bó nɔ tunwun ɖě ɖě mɛ a? Mǐ sɛkpɔ́ toví tosi lɛ́ɛ bó kan xó byɔ́ yě, alɔ éɖɛɛ nɔ sɔ́ ɖu ná yi ɔ́, yě tínmɛ. Mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Faux billet ɔ́, nú é má ko gbɔn alɔ towe mɛ ǎ, a sí tunwun ǎ. É ɖó ná gbɔn alɔ towe mɛ hwɛ̌ cóbɔ a nǎ tunwun. Ɖě nyɛ nɔ tunwun gbɔn wɛ ɖɔ trait ɖé nɔ ɖo 10 000 ɔ́ sín tɛ́ntin bɔ è nɔ bló trait 10 000, 10 000 din. Par exemple, ní mi zé 10 000 lɔ ɔ́, par exemple fí e ɔ́, è nɔ́ wlán 10 000, 10 000 ɖe jí é wɛ nyɛ nɔ identifier. Ní ɖɔ é nyí faux billet wɛ, è nɔ́ wlán ɖe jí ǎ. Ní identifier bɔ é má nyí faux billet ǎ, nyɛ nɔ tuùn, é lɛ́ vɔ nyí vrai ɔ́, nɔ lɛ́ vɔ tuùn. É nyí faux billet ɔ́, nyɛ nɔ wlí mɛ ɔ́ wɛ mɛ. Un nɔ ɖɔ akwɛ́, un nɔ ɖɔ fí e nǔ e ɔ́ din é hɛn din ná lɛ́ vɔ má gbɔn toxo ɔ́ mɛ, là á ná ɖɔ mǐ ná yi commissariat. Ɖokpó jɛ́n nyɛ yí kpɔ́n. Ɖokpó wɛ un yí kpɔ́n, 200 000 faux billet. Ée o mɔ mɛ ǎ, mɛ ɔ́ yi cóbɔ un wá bló remarque ɔ́, bɔ un ka ylɔ́ réseau. Ɖěe un ylɔ́ réseau ɔ́, réseau lɛ́ɛ coupé ɖo dɔ̌n. Donc è nɔ́ wá ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ bó nɔ mɔ tɛn bó ná kan nǔ byɔ́ xá yě ɔ́, ɖěe è wa ylɔ́ mì mɛ ɖɔ ɖo dɔ̌n ɔ́, é sɔ́ wa azɔ̌ ǎ. Donc agence lɛ́ vɔ retourner kwɛ́ ce nú mì. Nɔ mɔ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ yí bó nɔ xlɛ́ ɖo mɛ akpá ce mɛ, nyɛ ɖésú yí kpɔ́n. Nyɛ ɔ́, maman nyɛ tɔn nǔ wɛ nɔ sa quoi. Bon, ɖěe kplɔ́n nyɛ gbɔn, zé billet ɖaxó yɔ̌yɔ́ wá, mǐ nɔ kán tó tɔn bó nɔ kpɔ́n quoi. Nú è kan bó yá wɔ ɔ́, é má tlí kpɛɖé ǎ. Vǐ, ayi ce nɔ ɖɔ mì ɖɔ faux billet wɛ. Bon, mais nú è zé 10 000 gbe par exemple din, wé wólo ɖo alɔ mɛ bó jó dó ɔ́, é nɔ fɔ́n te quoi. É fɔ́n te ɔ́, ɖagbe ɔ́ nɛ, è nɔ lɛ́ ɖɔ numéro lɛ́ɛ nɔ lɛ́ nyí ɖokpó hweɖélɛ́nu quoi. Nú faux billet jɛ te ɔ́, donc parfois nɔ prend attention bó nɔ contrôler énɛ́ lɛ́ɛ bǐ parfois nú yí kwɛ́ yɔ̌yɔ́. Faux billet yɔ̌yɔ́ ɔ́, è nɔ hɛn kpo alɔ mɛ ká bǐ nɔ lɛ́ kpɔ́tɔ́ bɛ́ nɔ lɛ́ blɛ́ mɛ lɛ́ɛ ná, donc é kpo ɖi ɔ́ mǐ ná zé ayi ɖó te bó ná nɔ kpɔ́n kwɛ́ mǐ nɔ yí lɛ́ɛ ɖo alɔ mɛ lɛ́ɛ ná kpɔ́n wɛ. Faux billet é nyí akwɛ́ ɖě, é gbɔn vo ní akwɛ́ ɖě lɛ́ɛ, akwɛ́ jɔ kwɛ́, hɛn, donc ɖésú ɖésú quoi. Même nyí yɔ̌yɔ́, ní a hɛn bɔ a hɛn bó ɖó plier ɖo alɔ tɔn mɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ é nɔ tíite ǎ. Fí ɖěe a plier ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ nɔ nɔ. Donc et puis ɖi a ja kpɔ́n ɖɔ est-ce que akwɛ́ jɔ akwɛ́ wɛ, yɛ nɔ, a nǎ zé alɔ te bó ɖó zé ɖɛ̌ tɔn jí. É nɔ dɔn ǎ, é nɔ vún wɛ, azɔn ɖokpó é nɔ vún wɛ. Mɔ̌ wɛ mǐ nɔ mɔ ɖɔ a, énɛ́ wɛ nyí akwɛ́ jɔ akwɛ́ ɖé ǎ, faux billet wɛ. Un ko yí kpɔ́n, mais erreur wɛ, un ɖo pressé wɛ. È nɔ mì, è zé akwɛ́ nú mì ɔ́, un kpɔ́n ǎ. C'est que 4000 et quelques wɛ un yí change, un kpɔ́n ǎ. Un wá yi wɛ un wá mɔ ɖɔ a, é nyí akwɛ́ jɔ akwɛ́ nɔ mɔ ɖo mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɔ mɛ, amɔ̌ nyɛ ɖésúnɔ ko yí kpɔ́n ɖo gbɛ ce mɛ ǎ. Akwɛ́ wěma nɔ jɛ alɔ mɛ ɔ́, é nyí a ko nyí kwɛ́zántɔ́ xóxó jɛ́n wɛ bɔ kwɛ́ jɛ alɔ towe mɛ ɔ́, é ma nyí kwɛ́ ɖaxó bɔ a ɖo yǐyí wɛ bɔ ɖě ná ján dó ɖě mɛ ǎ, bɔ caki ɖokpó, caki atɔ́ɔ́n, caki wǒ, caki kɔmítɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó wɛ ɔ́, è nɔ vlɔ́n nɔ kpɔ́n yě ɔ́, nɔ kpɔ́n lě e ɖiɖi wɛ akwɛ́ ɔ́ tɔn ɖe ɔ́, é nyí é gbɔ bǒ tló lɛ́ɛ nɔ tɔ́n. Tofló wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mɛ e sɔ́ nú mì ɔ́, é jlɔ́ gǎn kpɔnɔ lɛ́ɛ gɔ́n nɛ́, ɖó sɛ́n ɖe jí ɖɔ è ma zán akwɛ́ gblégblé ɖo to ɔ́ mɛ ó, akwɛ́ faux billet ɔ́. Maman nyɛ tɔn nǔ e nɔ sa. Nú mǐ yí kwɛ́ ɖo alɔ mɛ ɔ́, mǐ é ɖe machine bɔ mǐ nɔ kpɔ́n ná, mais ɖo alɔ mɛ ɔ́, mǐ nɔ bɔ ɖɔ kpɔ́n wɛ. Kpɔ́n nú ɖɔ è wólo kwɛ́ ɔ́, ɖěe fɔ́n gbɔn ɔ́, mǐ nɔ kpɔ́n énɛ́, è nɔ wólo tó tɔn, ɖěe fɔ́n gbɔn ɔ́, nú é fɔ́n hǎun ɔ́, è nɔ tlɔ kwɛ́ jɔ kwɛ́ wɛ, mais faux billet jɛ́n bó ní a wólo tó tɔn lě ɔ́, é nɔ tɛ́ bó nɔ gbɛ́ fínfɔ́n, mɔ̌ mǐ ɖɛ nɔ kpɔ́n mɔ̌. Ó, a, mǐ ɖɛ mǐ faux billet bó ní mǐ má tuùn ǎ bɔ mɛ ɔ́ yi ɔ́, mǐ nɔ zé bó nɔ tlɛ́ ɖó boutique sín nukɔn quoi. Mɛ e má sɔ́ zé faux billet ɔ́ afi e nyí ɖagbe ɖe ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó gbejínɔ. Nǔwa mǐtɔn lɛ́ɛ sɛ acɛ mi káká lo gbɛ́gbígbó ɔ́, mi yi atɛ mǐtɔn matinlibretv.bj jí ɔ́, mi ná lɛ́ ɖu nǔwa mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sín le. É ná cɛ́ mi. Fɔngbe sín gan jɛ́n ná lɛ́ xo ɖo atɛ mǐtɔn jí din hǔn, é yi tɛ ní gbe. Mi dɔ́ gbɛ bó ná ja mitɔn ní yi zǎn.